ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም ሐይሳም መተንስያትና፣ ምን እሊ እንዴ አትሌኮ እግለ ሳዐት እላ ለዳለ አኽባር እቀርብ እግልኩም። ተፋሲል አኽባር። እግል አድመኖት ክዳማት ማይ ሲቶ አዳም ወንዋይ ወአፍየሖት ዐማር መስኖ እብ ዝያድ ስስ ሚልዮን ነቅፋ ዲብ ዐዲ ቀሺ ወዐዲ ገብሩ አቅሊም ምግብ ለሸቃ ከዛናት ነኣይሽ ዲብ ዮም 15 ወ16 አጎስት ትደሐራ። ለከዛናት ክል ምኑ ከሰማን ምትር መትወቃል ለቡ ዲብ ገብእ ምን 35 እልፍ እስክ 50 እልፍ ምትር መካዐብ ማይ እግል ልጽባጥ ክምሰል ቀድር እንደ ሐበረው ለሽቅል ለመርሐው መሀንድስ አቤል ወልደጋብር ወመሀንድስ አብርሃም ዳንኤል፣ ስካን ለደገጊት ለረአዋ መሻረከት ዛይደት ሐመደው። መመቅረሐይ ሽቁል እዳረት አቅሊም ምግብ አሰይድ ዘርኢት ወልደብርሃን ዲብታ ክልኤ ለመንጠቀት እንደ ሐድራ ዲበ አስመዐያ ከሊማት፣ አህምየት ብንየት ተሕትየት ወከዘኖት ማይ ዲብ በራምጅ ዐማር እብ ዓማት ወዐማር ሐርስ ህዬ ፍንቲት እንደ ዘክራ፣ ዲብ አቅሊም ምግብ ሽቁይ ለሀላ 224 ከዛናት ወአሽራም እስክ 74 ሚልዮን ምትር መካዐብ እግል ልጽባጥ ክምሰል ቀድር ሐበራ። ስካን እብ ጀሀቶም መዳንን ዲብ ካሮ ሐምለ ወፈዋኪህ እንደ ዐመረው እግል ሮሖም ወምኑ ወኬን እግል ልግብኦ መዳላዮም አከደው። ዲብ ዐዲ ቀሺ ወዐዲ ገብሩ ለዐላ መሐገዝ ማይ ሲቶ ዲብ አምዕላይ መናበረት ስካን ኢደ ወዴ ክምሰል ዐላ ወኪል ኤሪና ሐበራ። እት መዲነት ስነይ ወድዋራ ዲብ ዮም ሰለስ ወአርበዕ አጎስት እበ ዘልመት ዝላም ትርድት ብሕሊል ጋሽ ውሒዝ ለአክረበዩ ቢንቶታት እግል ልስኔ፣ እብ መሻረከት ሸዐብ፣ ቅዋት ድፋዕ፣ ሸቃለ ሕኩመት ወሼሪከት ብናእ ለለደምዕ ሽቁል ልሰርገል ሀላ። ለአሳናይ ገብእ እቱ ለሀላ ቡንታት ዲብ አግደ ኸጥ ባርንቱ ስነይ ወእስክ ገሉጅ ለገይስ ኸጥ ለሀላ ክምሰልቱ እንደ ሐበራ፣ መስኡል ቴክኒክ ዐማር መዲነት ስነይ ሙሀንድስ ያቆብ ዐሊ፣ ዲበ ሽቁል ትትርኤ ለህሌት መዓወነት ወመሻረከት ሐመዳ። ዲብ ሰደይት ማሽኔሪ ልሰርገል ለሀላ ሽቁል ለጀሬት ደማር እግል ትስኔ፣ ዲበ መጽእ ወክድ እግል ልሳድፍ ለቀድር ደረር እግል ዳፍዖት፣ ዲብ ሕሳብ ለአታ ክምሰልቱ ለረከብና ሐብሬ ተፍህም። መሀንድስ ያቆብ፣ ዲብ ደንጎባ ሸዋርዕ መዲነት ስነይ ዲብ ሒን ከረም ማይ እንዴ ጸብጣ፣ ዲብ ሐረከት ሰበተ ልትገምጬ ለመሻክል ሐል ዳይም እግል ልትረከብ ምስል ለከስሶም ጀሃት ህድግ ገብእ ክምሰል ሀላ ሐበራ። እት እንቃቅ እዳረት ደዋይሕ ሸባቅ ትትርኤ ለህሌት ከራብ ዕጨይ እግል ትትሀወን፣ ዲብ ሙጅሪሚን ምስዳር ትርድት እግል ትትነሰእ ስካን ላከው። እተ ባካት ለዐላ ስኒን ብዙሕ ለተሐፈዛ፣ እስክ 30 ምትር ሪም ለቡ ሐደ 220 ዕጨይ ዐባይ፣ ምን መአንበት ወሬሕ አጎስት ክምሰል ትባተከ እንደ ሐበረው፣ ረአዮም ለሀበው ጀዘ ትሩድ ምን ልትሐከም እቶም እሊ ወኢሳደፈ ቤለው። መስኡል መራቀበት ርዝቅ ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን ዲብ ምዴርየት ሐጋት አሰይድ ተኽላይ ፍስሃየ ዲበ ሀበያ ሐብሬ፣ እት መብዝሑ እዳራት ደዋይሕ ትትርኤ ለጸንሐት ከራብ ዕጨይ፣ ፈድለ ገብአ አትፋዝዖት ወወራታት መራቀበት ክምሰል ነቅሰት እንዴ ሐበራ፣ እታ እስክ እላ ለአከርቦ ለህለው ምስዳር ትርድት እግል ትትነሰእ ክምሰልቱ ሸርሐ። እተ ሐልፈ ወክድ ቅሩብ እብ መዓወነት አንፋር ቅዋት ድፋዕ ወመራቀበት ርዝቅ ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን ሐድ 300 ኩንታል ፈሐም ክምሰል ጸበጠ እንደ ሐበረ፣ ሸዐብ ዲብ መራቀበት ከራብ ዕጨይ መሻረከቱ እግል ለዓቤ አትፋቀደ። መስኡል መራቀበት ርዝቅ ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን አቅሊም ዐንሰበ አሰይድ ደበሳይ ወልዳይ እብ ጀሀቱ፣ ምስል ወካይል ደገጊት እዳርይን ወዓቅበት ዕጨይ እዳረት ደዋይሕ ሸበቅ ዲበ ወደዩ ህድግ፣ ምን ሰነት 2019 ምስል ቅዋት ድፋዕ እባ ገብአት መዓወነት ለገብአ ሽቁል ፍገሪት ክምሰል ትረከበት ምኑ እንደ ሐበረ፣ ዲበ ሐልፈው ስስ ወሬሕ ዕጨይ ለአክረበው 120 ምዋጥኒን ናይ ማል ቅራመት ክምሰል ገብአት እቶም ሐበረ። እት ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ 22 ደገጊት መዓያል አሳሰ ነዳፈት ቀነብያት እንደ ሰርገለያ ነዳፈት ድዋረን አድመነያ። እት እዳራት ደዋዬሕ ተኮንዳ፣ ሐይነባ፣ ማእለውያ፣ ዐዲ ለጂ፣ ዐዲ ከንታ፣ ዐቢ ግራት ወሕረት ለሰርገለት ወራት፣ ክፋል ናይለ ቀደም እለ ዲብ 28 ደገጊት ለሰርገለ በርናምጅ ክምሰልቱ፣ እት እስብዳልየት ዐዲ ቀይሕ መስኡል ዓፍየት ገቢል አሰይድ ክብሮም ሹመንጉስ ሸርሐ። ሙዲር ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ አሰይድ ሀብታይ ተስፋዝጊ እብ ጀሀቱ፣ ለበራምጅ ዓፍየት ድዋር ወስካን ለለአደምን ሰበትቱ አተላላዩ እግል ልትአከድ ፋና። ጎማት ምህነት ለሀባ መዲካል ዳይሬክተር እስብዳልየት ዐዲ ቀይሕ ዶክቶር በህበሎም ምክኤል ህዬ፣ ዓፍየት ሐቲ ዓይለት ዲበ አከዶት ድዋር ዑፉይ ወነዲፍ ክምሰል ትተንከብ እንደ አብርሃ፣ ሽቅየት ሌጠ እንደ ይገብእ ዋጅብ መትነፋዕ እግል ለሀሌ ተሐሰበ። እላ ክርን ገቢል ተ። አኽባር ኻርጅ። ሶማል። እት መዲነት መቃዲሾ ሶማልየ እበ ገብአ ህጁም ቀናብል ወአስለሐት ከፊፍ ምን ልውሕዶ 17 ነፈር ክምሰል ትቀተለው ዔማታት አኽባር ሸርሐየ። እበ ማለ ለሀ 16 አጎስት ዲበ ፍንዱቅ ለገብአ ህጁም ሐድ 30 ነፈር ክምሰል ጃርሐው ሀይአት ሶማልያ ሐበረው። ሐሽም ስሉሓም አልሸባብ መስኡልየት ለህጁም ራፍዕ ሀላ። ሐቆለ ህጁም ፍንገ ቅዋት አምን ሶማል ወአንፋር አልሸባብ ሐድ 3 ሳዐት ለአተላላ መትባዳል ዛብጥ ክምሰል ገብአ ልሸረሕ ሀላ። ማለ ለሀ 16 አጎስት ዲብ ባካት ሰፋረት አሜሪካ ዲብ በቅዳድ፣ ዕራቅ ምን ልውሕዶ አርበዕ ህጁም ሮኬት ክምሰል ገብአ ትሸረሐ። እበ ህጁም ዲብ አዳም ለጀሬት መደረት ምንመ አለቡ፣ ኢመስኩበት አምን ለባካት ክምሰል ኬለማት ሙተቅብለት ሐበረው። አስክ እለ መስኡልየት ለህጁም ለረፍዐት ጀሀት ክምሰል አለቡ፣ ምናታ ዲብ ዒራቅ ለህለው እብ ኢራን ለልትሰደው ሚሊሻ ለሀንደሰው እግል ልግብኦ ክምሰል ቀድሮ ልትሐበር ሀላ። እዳረት ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ፣ ኢራን መስኡልየትላ መራክዝ ዐስከርየት ዲበ በቅዳድ ለአመማ ገብእ ለሀለ ህጁም ክምታ እብ ትሉሉይ ተሐመጻን ሐታ። እብ አሳስ ተቃሪር፣ ዲበ እብ መንጠቀት ጋምለት ለትትአመር ሰፋረት አሜሪካ ለብእታ ክፋል መዲነት በቅዳድ፣ ዲብ ቀበት ሳምን ሌጠ ሰብዕ ዶል ህጁም ሮኬት ክምሰል ገብአ ተአመረ። አሜሪካ፣ ዲበ ወርሕ የናይር ዲብ መዲነት በቅዳድ እበ ገብአ ህጁም ጣኢራት ዐይን፣ ውቁል ቃይድ አምን ሰውረት ኢራን ጀነራል ቃስም ሱሌማኒ ሐቆ ቀትለተ፣ ዲበ መዲነት ለገብአ ህጁማት ሮኬት ክምሰል ዜዳ ልትፈቀድ። መጅልስ ዒራቅ ዲብ ዐዱ ለሀላ ቅዋት ዐስከርየት ካርጅ እግል ልፍገር ምንመ ቀረራ፣ ለቀራር ለነክረት አሜሪካ፣ ሕልፍ ቅብለት አትላንቲክ ኔቶ ዲበ ዐድ ሀለዮቱ እግል ለአድምን ትከድም ክምሰል ህሌት ለባካት ምን ቅሩብ ለደሉ ሙተቅብለት ሸርሖ። ናይ ደንጎበ ከበር ጃፓን። ዓም እተይ ወጠን ጃፓን እብ ሰበብ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ዲበ ሐልፈው ክልኦት ወሬሕ እብ ሐድ 28 ምእታይት ክምሰል ሀጎጋ ተቃሪር ለዐድ ሐበራ። እሊ ቅያስ ሀጎጋይ ዲበ ሐልፈየ 40 ሰነት ዲበ እቅትሳድ ለዐድ ምነት ረአ እሊ ለመስል መሻክል ለዐባ ክምሰልቱ ለተቃሪር እብ ተውሳክ ለአፍህም። ለዛሂረት ለእበ ደረጀት ዓለም ሳልሳይት ለዐቤት እቅትሳድ ለባ ጃፓን፣ ዲበ አዝመት እቅትሳድ እግል ኢትእቴ ሰብ መቅደረትላ መጃል ፈርሀቶም ሸርሖ ህለው። ሕኩመት ጃፓን እብ ሰበብ ኮሮና ቫይረስ ለጀረ መሻክል እቅትሳድ ወእጅትማዕየት እግል ተአቅልል፣ ምን ወሬሕ ማዮ መነዕ ሐረከት ተርኤ ምንመ ህሌት፣ ለእቅትሳድ ዲበ መደት ሐጫር ክምሰል በዲሩ ለለአቀብል ክምሰል ኢመስል ለሰብ መቅደረት ለሐብሮ። ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ዲብ እቅትሳድ ዓለም ዲብ ቀበት ሐደ 70 ሰነት ለዐባ መሻክል ስብብት ክምሰል ህሌት ልትሀደግ። ከሐይሳም መተንስያትና እግለ ሳዐት ዶሉ ለዐለ አኽባር እትለ ተመ።